Тӥнь таиз марымез. Стрелкез вань ук, ой, со по долевой луоз. И сое не обязательно соблюдать каро, потому что брюкидэ вурод, миськыку со шонердэм кошкоз. Зэмзэ верано ке, ӧнеро вуриськисьёс выкройказэс нырысь пыр потӥсь кагаз вылэ лэсьто, нош татын соку ик басма вылэ пукто. Талы валэктон вань. Соин ик шуиське, что вуриськиськом ми без правил. «Шьём без правил» ӵектос Эгра ёросын кылем арын улонэ пыӵан кутскиз. Модая «Питыран» театрын кивалтӥсез Надежда Касаткина Эгра каргуртын вуриськыны мылкыд карисьёсты люказ. Эскизъёс кылдытӥзы, басмаос басьтӥзы но асьсэлы дэремъёс вуризы. Этностиль туж кельшиз нылкышноослы. Кызьы луэ, ымысь-ыме, пельысь-пеле гуртъёсы но таӵе ивор кылӥськем. Кылӥ, что адямиос куро, а лыктэмзы кыдёке луэ. И вот уже гуртъёстӥ мон ветлӥсько, и уже нылъёсын ӵош вуриськом. Сепын озьы ик коллекция вурим, Бачкеево, и вот татчы лыктэ, Чутыре ещё, Сепоже тоже ветлӥсько. В общем, кышномуртъёс ужало, пӧрко, талантливоесь. Мужбер гуртэ Надежда Касаткина тани куинетӥзэ лыктӥз. Елена Рылова кыкетӥ дэремзэ пӧрмытэ ини, ачиз клубын ужа. Дэрем вуриськом. Сцена вылэ но потыны мед яралоз, калык пӧлы но, концертъёсы но ветлыны. Ансамбльмы милям «Медуница». 12 кузя нылъёс ветло. 23-тӥ тулыспалэ гуртысь артисткаос воргоронъёссэс выль дэремъёсын ӟечкылалозы. Кин мынэ ке, кема вуроно ӧвӧл. Кызьы шуэ Надежда Касаткина, ноку вуриськисьтэм нылкышноос но ӝог дышо, со кышномурт пушкы инкуазен пыӵатэмын уго. Ну вот, али паськыт ӧвӧл ни. В принципе, татчы бирды каром, пуктом бирдызэ. Татын марым ещё перчоно на ай карманзэс, кытын луоз пыронэз карман. Ладно? Татчы, в общем, вот как. Татчы кертонэз луоз на ай тӥнь тазьы. В общем, вот. Всё так. Проектлэн ужамезлы йылпумъян но лэсьтозы. Тулыс ёросын «Подиумный вечер» фестиваль ортчытозы. Вань нылкышноос ас вурем дӥсьёсынызы сцена вылэ потозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кельше ведь. Татын сборкаен каром.